Good morning, everyone. This is Urhobo Bible Reading Platform. Today I'm reading Matthew chapter 10, verse 1 to 4 in Urhobo language. Ọbe ri Matiu, uyovwi rọye 10, owọ rọye 1 ri te 4. Owọ 1. O de se ihwivẹ na bro rhe, ọ da vwẹ ogangan kẹ ayen vwẹ enu rẹ irhi ri jẹfuọn, rere ayen vwọ djẹ ayen kufia, rere ayen vwo sivwi emiavwe dohwo doghẹre rọye. Owọ 2. Odẹ rẹ ihwivẹ na kẹ ena: Ọrẹsosuọ, Saimọn re se Pita, kugbe Andru oniọvo rọye, Jems rẹ ọmọ ri Zẹbidi, kugbe Jọn oniọvo rọye. Owọ 3. Filip kugbe Batalomiu, Tọmọs kugbe Matiu rẹ omiarhọghọ, Jems ọmọ rẹ Alfiọs kugbe Tadiọs. Owọ 4. Saimọn ohwo ri Kena kugbe Judas Iskariọt rọ shẹrẹ. Wẹ kobiruo.